Aduh. Lebu, minta kopi ta dulu. Belum ngopi seharian ini. Sini. Ah, nyaman lah. Lebu baik sekali hari ini. Biasanya ngomel-ngomel. Minta uangnya Lebu deh. Tumben, mumpung hari ini baik. Lebu, bisa minta uang ta dulu kah? Pinjam. Jauh na, dia main game di sini. Eh, Bunga. Aduh. Ada kah sedekah? Ada sekali, saudara. Habis sekali lagi ini, saudara. Aduh. Kodong. Weh. Saya baru-baru ka na kasih uang Lebu. Lebu? Dan anu na Lebu sekarang juga. Baik sekali. Salah lihat ko kapang. Weh, tadi itu ke rumahnya ka, anu, Jenggo. Ngapa ini motor ka? Weh, tadi itu dari ka rumahnya. Bilang, "Lebu, sedekah dulu deh." Itu na bikinkan kopi. Padahal chip mau ku minta, kopi na bikinkan. Lebu? Ih, Lebu, baru tidak lama begitu. Minta ka lagi uang. Kasih ka. Lebu? Iyo, tidak ngomel-ngomel ki. Banyak sekali kapang uang na sedang itu. Lebu? Kenapa memang Lebu? Weh, tiga hari yang lalu. Iyo. Minta izin sama saya. Mau pulang kampung. Mau pulang kampung? Iyo. Nah, saya baru-baru dari rumahnya, Jeng. Tidak ada di rumah ni. Astaga, Jeng. Tuh, pulang kampung ni. Ini percaya sama saya. Tidak percaya sama saya. Ayo, kita balik ke rumahnya. Minta ma uang. Iya, ada sih. Percaya ini. Kamu kan sudah ke saya. Kutunggu ko di sini. Belum nih. Yo, jalan ko sana. Panggil mi. Kau panggil mi, cepat. Di sini ma, kutunggu ko. Lebu. Lebu. Lari, Bang. Lari, Bang. Lari, Bang. Cepat, cepat. Ngapa? Bilang memang jauh. Kau ya sembarang. Untung kau tinggalkan ka. Aduh, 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 aduh. Barusannya begini. Jenggo, Bunga, Jenggo, Bunga. Jenggo. Sakit ka. Kenapa? Sakit gigi. Oh, sakit gigi. Iya. Aduh. Bukan minta obat. Oh.